Oh, cumpà, ma chi è? Tuttu a postu? Minchia, tuttu sminchiatu sei? Minchia, ma tu... Minchia, m'incazzai, sta vota ci scagnu i corna a stu curnutu. I primi secunni. No, tu, cucinu, sì inutili proprio, ci n'è puru pi tia lignati, priparati. Minchia, fazzu un bel culu. Tutta sta rotta, a buttata. Minchia, me cucinu. Minchia, ma tuttu ruttu, ma comu cunzaru a chistu? Ma comu cazzu fici? Boh, ma cosi pazzi. Vabbè, Giacomino, pigghia a me figghiu cu la machina e vai nni me mugghieri, dici ca conza i panni di ca mia, cosa ca stai vinennu. No, papà, ti prego, vogghiu stari cu tia, pi favuri, dai. Pi favuri, dai, vogghiu stari cu tia. No, Gianfranco, ti nn'a jiri cu to ziu, capisti? No, pi favuri, iu vogghiu stari ccà. Minchiuni, però, chi sì... Gianfranco, viri però l'occhiu ca ti sgagnu i corna puru a tia, vattinni, ti nn'a jiri, ca ti po fari mali. Amori, amori, vai, iu cu nenti, dai. Vabbè, ora parrati, parrati, chi lignaturi facevanu. Pi apposta, pigghiati chista. Teccà, mancia. Oh, ma chi mi sta succedennu? Ma com'è ca volu sulu? Ma com'è? Oh, ma chi mi fici? Oh, aiuto, aiuto, ma chi? Ora videmu. Oh, amore, aiuto, lassami un pocu, lassami. Lassami, lassami, lassami. Ma unni si n'ha a finiri? No, ma mi fai scinniri, cosa inutili? Oh, non lassari, ti sgagnu. Minchia, fammi lassari, cosa inutili! Aiuto, aiuto, Tata! Minchia, ora stai scannu, ora stai scannu. Oh, mi sta succedennu, cos'è? Oh! Ma chi sta succedennu a chistu? Ma chi... Non immagini. Minchia, voi diri? Vedete che bello botto che fece da così. Vedete? Veramente è mezzo. Sto brato, guarda, non va. Minchia, ma funni la famigghia. Un disonore! Ora vedi, ah, ci sto per te, te l'ho detto già. Minchia. La sgagna i corna i primi secunni di sì qualche quinte. Ah. Chi ti stai incazzannu, chi, non va bene. Pirchì chi ha? Se spaghi pure, vai a cuntari, veni, veni, amunì, dai. Veni. Minchia, mi stai cunzannu. Mi stai priparannu per il cavolo, sto scanso. Minchia, ti manca poco e tu non devi trovare. Minchia, però, minchia. Cioè, ora chi stai facennu? Mi stai facennu scantari, non sei. Ah! Ma tu devi fari, minchia, ti taggiu tuttu! Non l'avevi a fari, chista! Ah! Mamma, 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 che succede? Chi sta facennu? Ah, minchia, mi stai carrasannu. Minchia, hai lignatu ccà. I te rogno, guarda ccà. Veni. Ah, minchia, puru i piani si sono. Ah! Chi sta facennu? Ma chi cazzu? Ma guai. Ma guai che sto. Iu sugnu pirchì chi è scantai? E cantici capiddi! Oh, figghiu, c'è to patri, capisci? Pirchì? Minchia, ti tagghiu la facci sta vota. Eh? Oh, oh! Figghiu, ti nn'a jiri. Gianfranco, ti nn'a jiri ca hannu cchiù cosa. Ok, va bene, ora mi nni vaju. Aspetta. Gianfranco, t'a catamiari! Ti nn'a jiri, chi cazzu sì bomba, guarda. Va bene. Va bene, va bene, mi stai aiutando. E ora, minchia. E ora, scinni, ca ti mettu un colu. Ma chi è? Chi sta succedennu? Right, right. Ma che? Mi lasciano sola. Mi lasciano sola. Ma che è questo? Oh, minchia, ma non cagata la figa. Non sei disponibile per ora. Se mi ricordate, ma sta però. Ma che è due minuti? Sta sotto. Signuri, chi sta succedennu? Che io... Eh, ma sugnu, iu sugnu. Dove cangi